Amar Buddho sasonor dayok ADFM-oro ikko sroddhaban dayok dayika je amar Komlanogoror Doyal Chandra Babu aro ta misese Daina Mabu, ex chairman, ar tar mises. Gelle bojoro tara ikko pillar sponsor gocchon 50,000 tenga ei hiyonganot. Te aro gelle barot Daina Mabu more phone gurinei hotte, "Bhante, ei bojoro ami aro bana pillar biline noi, aro 5 ton ekkore hiyong song lungede goi song horoli, aro 5 ton pattor ami dan guribong." ADFM hiyongotte se hoda hoye Daina Mabu. Mere bek iyeni hoye sil horoli ani dibette hoj, "Bhante, tor contact-ot tele ami tengaun dile obo, iye, more hole obo, mui tengaun dim," gurinei. Ei dokke gurinei agede munichoror, ekko pillar noi, dibe pillar noi. Onek munichoror agede munichoror, te mone hole je jittur pare ek tela aro dangor gurinei. Karon ekko pillar loi, dibe pillar loi de hono bek hiyongan no obo. Slab age, janala agon, doroja age, ei dokke gurinei. Oboidana Forest Monastery olode iben bana ekkan iyette noi. Iben ene sarbojonin, hono ekkan particular hiyongo under-e yo noi. Te ibot olode nana hittettun dayok dayika agon. Iben olode sara Changma jador ekkan pride. Jenor padacchegan 77 foot, digillegan olode 153 foot. Tar mane iben sara Mizoramot do bego dangor hiyongano hiyongan. Ta sara yo olode sara somogro North East-or Theravada Buddhist, ama dokke Buddhist tradition maniye moddhe begottun dangor hiyongan obo. Iben ekkan, ei hiyongane sudu 1 bojor, 2 bojor noi, hoi 100 bojor song, generation to generation ama po saba nadin pudinunore, iye mane ekkan prerona dibo. O, sara North East India-r be uttor purbo Bharotor begottun dangor hiyongan je ama itto hudummo une atte boronga gocchon doi, enjori nang hini bek ami mori janar poreyo. Senotte sroddhaban dayok dayika jara ekka paro, e dhoronor manye, bana ekko bile dibe pillar e dhoronor noi, je jittur pare e dhoronor guri se pillar-o barayo, e dhoronor guri ujei jana dorkar. Ta sarayo jara bile pillar di no paron, osubide nei. Ek mut horoli ok mone hole, 1 ton pattor ok mone hole, ek bosta cement ok, se dhoronor dananireyo ami warmly, umum hojpana loi, moitri loi appreciate guri. Ejo bekkune ade hodale, iben gai mo sompotti noi. Mui do huri 25 bojore mori jem, bej ole 25 bojor bajim ai. Hoito ei poredi amar, se poredi honna, amar je toma puo, saba, nadin, pudin, sudinune inspiration pebakke, Buddho dhormoan pebakke. Ejo bekkune iben, Changma jador iben ekkan pride. Sara North East India-r dangor hiyongan je ami banibong, ekko jati ijebe, Buddho jati ijebe, iben ekkan gorbito feel guriber. Ta sarayo ei hiyongan jedok bulon dare thebo, sedok bulon diner de punyo oi. Ekko ekko pattor dola jedok bulon tigi tan ei pirtimit, sedok bulon song punyo oi de hiyong dan guri. Senotte ejo sroddhaban dayok dayika, bana bile baba mocche de, mama mocche de, te ekko pillar dan gurim, senye no. Baba baji agede, mama baji agede, mo hameye huleye tenga loi, o, pillar danot ba hiyong danot hiju tenga dokkene bile dan gora baji dongoi. Igun olakke aro bej begottun bej, iye, bhagyoban manuchun. Karon tumi hameye holeye tenga loi to baji agede bappo, to baji agede mabore dorinei jodi dhormo punyo gora bajei di parette oi, siyen do aro bej uttom. Jarar bap ma mori jeyon, tara do hiju upai nei bejara, tara nange tara ussoro goronde ai ektal punyo. Hintu toma ma bappun do ejo baji agon. Diyade tumi hameye holeye tenga loi, ma babore jodi dan dhormo, sil pala bajei di paro, siyen hoide olode ma babor horoj sujona. Karon ei kusol kormor punyor phole toma ma bappune sugoti lab guribak, jonme jonme suk obo. Patturu turu bekkune ujei ejo.